Pamiarsa, pecalang pinaka baga sane ngemit katreptian Bali. Among-amongannyane nenten wantah ri sajeroning parikrama agama, nanging nyangkupin antuk parikrama ring baga parahyangan, pawongan miwah palemahan. Agengnyane yasa tur ayahanipun, kawentenan pecalang mangdane kasokong becik malarapan ngicenin insentif. Dasar hukum ring kawentenan pecalang ring Bali taler sampun kaunggahang lintangin Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 4 Tahun 2019 tentang Desa Adat. Sane maosang, pecalang Desa Adat utawi jagabaya Desa Adat sane lantur kabaos pecalang inggih punika satuan tugas keamanan tradisional Bali sane kawentuk olih Desa Adat sane madue amongan ring sajeroning ngemit katreptian miwah katertiban ring wewidangan Desa Adat. Ring galah ungkuran, gatra nglimbak ngenenin indik kawentenan ormas saking dura Bali. Pangrauh ormas inucap polih panulakan saking pecalang Bali. Panulakan inucap kajantenang nglintangin parikrama deklarasi olih panyiuan pecalang sajebag Bali ring Lapangan Renon, galahe lintang. Puniki nenten ja wantah tanpa dasar, mawinan jagat Bali sampun madrebe tur nami baga panreptian ring soang-soang Desa Adat sane kabaos pecalang. Nenten wantah nyelehin katreptian ring pamargin upacara adat agama kramane, pecalang taler madue amongan ring sajeroning kauripan krama Bali, inggihan ring baga parahyangan, pawongan miwah palemahan. Terkait dengan pecalang yang ada di Bali, kebetulan di Majelis Desa Adat Provinsi Bali, kami memang telah membuat sebuah paiketan pecalang Bali, di mana pecalang yang ada di seluruh Bali yang jumlahnya di 1.500 desa adat itu bersatu. Nah, kenapa ada semacam penolakan terhadap ormas-ormas yang datang dari luar? Ini karena perbedaan yang mendasar. Pecalang itu memiliki tugas pengamanan di tiga hal, yaitu yang disebut dengan palemahan, pawongan, dan parahyangan. Sedangkan GRIB tidak ada. Mungkin di palemahan dan pawongan saja, tapi parahyangan tidak. Sehingga inilah yang menjadi salah satu bagaimana kita sedikit bereaksi terkait dengan ormas dari luar, bahwa pecalangnya lebih tepat untuk melakukan pengamanan di Bali. Asapunika taler ungkuran akeh sane mapaweweh ring sajeroning nincapang ayahan tur among-amongannyane pecalang mangdane kasokong becik malarapan antuk ngicenin insentif. Sokongan inucap kaaptiang sida kaanggen silih tunggil pangupaya maparikukuhang kawentenan tur gegiras pecalang ring sajeroning ngemit katreptian ring desa adat turmaning nindihin gumi Bali. Terkait dengan intensif, ini sebenarnya menjadi hal yang dari dulu kita perjuangkan, dan kalau seandainya pemerintah memang memperhatikan hal tersebut, karena selama ini pecalang itu ya, apa yang dilakukan itu hanya berdasarkan bakti dan ngayah. Nah, kalau sekarang ada pemerintah perhatian terkait dengan bagaimana memberikan semacam, apa namanya, apakah itu disebut dengan honor atau apa istilahnya, itu akan tentu menjadi lebih baik, bahkan memberikan semangat tersendiri bagi golongan pecalang untuk melakukan tugas-tugasnya di desa adat. Tentunya di Majelis Desa Adat Provinsi Bali, dasar-dasar pemikiran kita untuk menyampaikan kepada pemerintah tentu ada, karena kami dibentuk oleh desa adat dan kemudian kami juga dibentuk berdasarkan Perda 4 tahun 2019. Tentu hal ini menjadikan kewajiban kami untuk melihat pasikian-pasikian yang ada, termasuk misalkan pasikian pecalang, pasikian krama istri, pasikian pemangku dan sebagainya, yang kita harapkan nanti mereka justru agar diberikan semacam bantuan, karena mereka inilah menjadi, apa namanya, orang-orang yang menjaga kelestarian daripada tradisi yang ada di Bali. Upaya, ya, upaya yang kami lakukan tentu selalu, apa namanya, menyampaikan kepada pihak pemerintah, karena kami kalau dengan pemerintahan, kami selalu bergandengan dengan Dinas Pemajuan Masyarakat Adat atau DPMA yang menjadi bagian dari pemerintahan Provinsi Bali. Justru tidak kami saja, dari pemerintah juga tercetus hal yang sama. Bagaimana agar para pecalang ini bisa dibantu oleh pemerintah berupa anggaran untuk kemudian menjadi insentif bagi para pecalang agar tugas-tugas mereka bisa dilaksanakan dengan baik sehingga pelestarian adat budaya juga bisa berjalan dengan baik dan lancar. Pangupaya antuk ngicenin insentif pecalang Bali kantun karerehang pamarginnyane saking pemerintah. Paweweh inucap kasanggra becik, tios nincapang gegiras ayahan pecalang, sapisanan pinaka cihna apresiasi majeng para pecalang. Yadiastun nelebang swadarma dados pecalang embas saking manah suci nirmala antuk ngaturang ayah ring wewidangan desa, nanging pemerintah mangdane nguratiang taler kasukertan saking kawentenan pecalang Bali. Juliana, Bali TV.